Ts'o'ok u ya'ala'al teche' le xook ka beetiko' ma' k'a'abéeti', le videoa' a ti'al. ¿Jayten ts'o'ok u ya'ala'al teche' le xooko' mix ba'al u biilal, chéen perder tiempo? ¿Ba'axten ka xook wa ma'an kaxtik jump'éel meyaj uts? ¿Jayten ts'o'ok a wa'alike' jaaj u t'aano'ob? Jayten ma' desanimarnakech chéen a wu'uyi. Ba'axe' tukult tu'ux kech yantal be'ora ichil 10 añose' wa ma'an kaxtik u nuukile'. U nuukile' yaan a kaxtik chéen k'uchukeche' tu'ux a k'áato'. Ba'axe' waye' le ba'ax k'a'ana'an a wu'uyike', le ba'ax ku ya'alik tech a puksi'ik'al. Ma' desanimar tumen le xooko' jach k'a'abéet ti'al a jóok'ol yóok'kabil. Wa uts ta wich le xooko', ch'a'a muuk' ti' ba'ax ku ya'ala'al tech. Tumen xane' mu' p'áatal wa ma' yaan máak kun a'alik teche' u jach k'a'abéetil. Je'el bix a papajo'ob, a láak'tsilo'ob, a amigos, a maestros. Tukulte' yaan máaxe' taak u xook. Ba'axe' mina'an u páajtalil ti'. Ti' tech yaan u páajtalile'. ¿Yaan a beetik caso túun ti' yaanal máako'? Tene' in wa'alike' ma'. Be'ora líik'en. Xíimbalnen. Xeen tu paach a metas. Ma' p'atik a xook. Tumen u yutsile' a ti'al.